Tu laanu? Tu lanu? Guiniéꞌ, gabeꞌ ya huaxhinni, gabeꞌ ya lu gueelaꞌ. Tu guinieniáꞌ, xi guiniéꞌ pa guirutiꞌ guinni ndaaniꞌ yoo ne nisi berendxinga ribidxiaa riuaadiagaꞌ. Pa guiniéꞌ ya, pa guiniéꞌ coꞌ, tu cayabeꞌ ya, tu cayabeꞌ coꞌ. Paraa biree coꞌ ne ya diꞌ yaꞌ, ne tu canieniáꞌ lu gueelaꞌ. Tu gudixhe ca diidxaꞌ diꞌ lu guiꞌchiꞌ. Xiñee rucaa binni lu guiꞌchiꞌ ne cadi lu guidxilayú, laa naroꞌbaꞌ, nalaga, naziuulaꞌ. Xiñee qué rucaꞌnuꞌ xaguibáꞌ guiráꞌ ni riníꞌ íquenu ne riale ladxidoꞌnuꞌ. Xiñee qué rucaꞌnuꞌ lu bandagayaa, lu za, lu nisa, ndaaniꞌ batananu. Xiñee guiꞌchiꞌ. Paraa biree guiꞌchiꞌ, gastiꞌ ca lú, gutagunáꞌ diidxaꞌ riree ruaanu, diidxaꞌ biruubaꞌ ca bixhozegolanu lu guie, ni bíꞌndacabe lu gueelaꞌ ra biyaacabe, ni bitieecabe guriá lídxicabe, ndaaniꞌ xhiuꞌducabe, ra yoo laꞌhuiꞌ xtícabe. Ni bedané diidxaꞌ biropa, bedaguuti xtiidxanu ne laanu, bedaguxhatañee binni xquídxinu, sica si ñácanu bicutiꞌ biaba lu yaga, nexheꞌ layú.